जय धर्मेस। जय धर्मेस। एन चितरंजन उराँव बआ लगदन। नम्है कुँड़ुख़ समाज, खासकर सरना समाज नू जो बहुत सारे बात गुट्ठी बरई और आ बात शिकायत हूँ नन्ना और दव हूँ रई, बढ़िया हूँ रई, तरह तरह की कत्था गुट्ठी मनी। तो अदी के बारे में थोड़ा सा एम बातचीत नना बेद्दम और एन चाहन कि होरमा अपना अपना विचार तेंगोर कि नम्है सरना धरम एकासे नन्नोत की दव और बढ़िया मना सकी। तो नीम अपना परिचय तेंगते हैं। हाँ, उराँव सारी जो जोहार सबके। हमार नाम पिंकी उराँव और गाँव चरिमा। हमके सरना धरम का बारे में तो वैसे कोई पता नहीं रहे और जानकारी भी नहीं रहे, लेकिन जब समाज के बीच तनी बैठत ही, उठत ही, तो सरना का हके, कैसे ओके मानना है, कैसे पूजा करना है, ई सब चीज के बारे में हमके थोड़ा थोड़ा जानकारी हुआ। जानकारी हुआ था, हाँ। हाँ, हाँ। तब अब समझीला कि सरना गाँव का एक देवी हके, ओके सब पूजा करएना, गाँव के सब मिलके पहान पूजा या गाँव के सबकर जे भी है, हिंदू, मुस्लिम, सब जाइत रहेना गाँव में, सबकर भलाई लिए वहाँ पूजा पाठ करल जाएला। बस इतने हम तो यहाँ तक जाइन ही और चाहिला कि आगे की और आदमी के बताओ के बारे में पूरा जानकारी हो, बाल बच्चा आवेला सभी के थोड़ा होल्ड करो, सीखबा। थोड़ा सा रुको। और तो हम इतने कहिला कि सरना धर्म में विश्वास करना चाहिए और ओकर जे भी उद्देश्य है, नियम, उके हमिन के करना है, ताकि आवेला पीढ़ी, युवा पीढ़ी, बच्चा सब ओकर आदर संस्कार के सीखबे और अच्छा से करबे और सब जगह सुख शांति से। धन्यवाद। चलिए, ठीक। तो तुम अपना जय धर्म। जय धर्म। तो बढ़िया कत्थन तेंगा लगी रहे, एन जैसे भी ई चाला की सेवा एन्दरा ही की। चाला की सेवा ना माने पूजा की सेवा रई, सवा नंदर। हाँ, सवारी के बारे में तेंगा, जो हाँ। सवारी गुट्ठी मनी, मतलब, सवारी पूर्णर गुट्ठी अदी के बारे में तेंगा। से ले, हाँ। तो ये चाला बनो चाला माँ माने, तो चाला की सेवा बहुत अच्छा तरह से किया। जितना भी ना दुख हो, सुख हो, मनी आदि निन्ना जिया कीर्ति नौर को पाने माने सखुआ मन्ने की नौर को। एन्दरा ही के सखुआ मन्ने की। इन्नु एक मनी चाला अयो। अयम जिया ची, अयम कया ची। मनवा खद्दे दुख मनी, तकलीफ मनी। आदिन ये तो हुरमी सुख ची। अरे, नम्है शैतान ही दुश्मन गिन्ना रोगी दुखन इन्ना बाना की शैतान की सवारी, बाना का आना की शैतान की सवारी बन चुट्टी ही आयंदा पूर्णर, आयंदा पूर्णर बना शैतान ये चुट्टी गनेम हुरमी शैतान खंडी। चुट्टी नू शैतान खंडी आद की शैतान हुरमी किनारे मनी काली, दुश्मन किनारे मनी काली, पापी आलर किनारे मन्नर। एका मिन्ना शैतानर बन्नर आर दुश्मन मिन्ना किनारे मन्नर कानर। तो इन्ना चाला की सेवा इदी मिक्के के जिया ची, कया ची, इन्ना मनवा खद्दर के, इन्ना रोगी दुखन होरमर के, जेतना भी रोग बन्ना दुख मन्ना आर गिन हुरमी जिया निन्ना, हुरमी शैतानन के दुश्मनर की पापे जिया निन्ना हुरमी के दी ची, इन्ना चाला ये ओन टिप्पा अम्मे खतरी, ओन मुट्ठी मंडी खतरी, आद इन्ना जिया ची, इन्ना मनवा खद्दर गे सुखी शांति चिया ले ख़क्खरा लगी। से ले मनवा खद्दर ई चाला नू बरा और दव लेखन मुट्ठी मना और होनरोत और दव लेखन नमा गे रओत। इयन ती हुरमी सुख शांति ख़क्खरी नमा गे, ओन मुट्ठी तिख़िल गने ना जीवन ची, ना जिया की, जीवन की साथ में जिया ची। इन्ना मनवा खद्दर अम्बा बिजरा, अम्बा चाँख़रा, बरा चाला धरम नू सेवा ननोत, पूजा ननोत। इयन हुरमी नम्है सुख शांति ख़क्खरी। इमदे एम्है संकट रहचा, इमदे एम्है बिपत रहचा, बाकिन ई चाला नू बरअर की एतना एमन परेशान अंजकाचर, बाकिन परेशान निन्ना, इन्ने काम ओझार हूँ बरआलियर, मतिर हूँ बरआलियर, बाकिन ने हूँ इन्ना एमन सलटा परचा पोल्लर, बाकिन ई चाला नू बरअर की एमक सुख शांति ख़क्खरा, जिया एम्है बछरा, कया हूँ बछरा, इया ई धर्मन, इन्ना सेवा नन्ते नन्ते एमा गे इन्दा सुख शांति ख़क्खरा, एम्है एड़पा पल्ली इन्दा सुख शांति ख़क्खरा, पर परिवार गे इन्दा सुख शांति ख़क्खरा एमा गे। अक्कुन चाला गे चाला भक्तन ती मिक्कदन, पाकेन गुरमिन तेंगते हुए, अक्कुन एंगा बिच्चो होर कुतुम कालो, से ले निंदम बारकी जय धर्मेस, जय चाला। तो धर्म बहिन गर कतना दव ले कत्था तेंगिया, इदिन अख़ा समझरा और समझरते समझरते नम्है जिंदगी खतम मनो कालो, लेकिन नम्है समाज मान ठीक मनो, ठीक मनो तो चाला नुम ठीक मनो और चाला रस्ता नू एकना पड़रो। अगर चालन पोलदर हूँ काला तो कम से कम एड़पन हूँ नना, एड़पन हूँ पोलदर। और एड़पन हूँ पोल्ला लगदर नना तो एकसन काला तो असन काला, लेकिन एंग्है धरम बहिनगर भाईगर कालनर आर गही शिकायत निंदा अमा नना। ताकि जय धर्मेस, जय।